Изеннер прайзына, кем мині кӧрче. Мин ам хакас тілінең позымның каналымны, ютубтағы каналымды ам кӧріглерні мынаңар алғыдарға сағынчам. Кӧргеннер ам хайдағ ниме. Мин ам хайди-да читтім тусха, пыс парғым тирге кирек, я, хайди-да посты сыныхтап, постың оңдайларын сыныхтап, хайдағ мин чидіглерге ам даа чит полам, чізе пар нинҷе чидіглерімні санға алза. Ам кӧріңер, мин пас чыхтым парыс чолынҷа. Парыс чолы теені ол орыстап чоохтаза бизнес, я? Ниме теені бизнес? Мин аны орыстап теен ползам, тіпчем реалити-шоу. Реалити-шоу. Мин ахча сағам пӱӱнгі туста чоғыл даа тирге кирек, я, пірдее ниме чоғыл. Пу парыс синінҷе кӧрзе, чізе, мин анда чал ахчазында пар, кӧмес-кӧмес тоғынчам, я, 25–30 муң салковайдаң артых теен нимес. Салковайдаң артых теен нимес. 25–30 муң салковай нимедір, я, ол, ну, пу чуртаста харбынып, кӧместең, кӧместең чуртап парыбызарға читче, я. Че пілдістіг, я, бизнестің пірдее теңнестірілҷең ниме нимес, я. Че андағ даа полза, аннаңар таа мин ӱнетін пасчам. Ӱнетін пасчам хакас тілінең, ӱнетін идерім сыбыра ам, ниме, кӧріглерні пазам хакас тілінең. Ноға реалити-шоу орыстап чоохтаза, я, чоохтаза, алай ба сынында хайди кізі, хайди тоной ма итче, я, хайди сынап ол чол парылча, чізе, хайди кізі парыс чолына кірче, хайди сағынча, нименең пастапча, хайди кӱннің сай оларның алтын не итіп, итіп, я, хайди ол читче ол чолға. Хайди кізі аны, я, итче. Хайди кізілер пайыпчалар. Мин позымны істезерге сағынчам. Хайдағ синге мин чит полам ол чолда. Мин пірдее ікінҷілес чох пілчем, хайдағ даа ниме кізі ӱгренерге кирек. Ӱгренерге ол иң пастағызы. Кізі чуртаста прай ниме ӱгренче. Хайдағ даа кізі позының тоғызында, я, пурнада ӱгреніп алча. Ӱгреніп алча тоғыс идерге, ӱгретчі поларға ӱгренче кізі, имҷі поларға ӱгренче кізі. Олаңай даа хайдағ даа мындағ хол тоғызын идерге, поларны даа чуннарға кізі ӱгренче, сынап чоохтаза, ол клининговая система тіпчелер, я. Мин ноға тіпчем аны, мин ол нимелерде чахсы аарланып полбас кізім, пу тоғызыннарда чызығ ізі, минің хай пір чирде толкым читпинче, прай кӧр поларға. А піди полтырынза, кӧзенекті піди чуунарға кирек полчатырынза, мин ағаа даа сағызым читпинче чізе. И прай нимеге кізі ӱгренче. Ӱгренерге мисті толдырарға хайдағ даа чылғыдаң, хайдағ даа пілістең, я. Идӧк парыс кирее ӱнетін ӱгренерге кирек. Ол иң пастағызы, ӱгренерге ол иң пастағызы. Мин ӱгренчем парыс кирее. Мин мыны ам чоохтапчам, я, хати-хати полза хыста чоохтанчам, ӱгренчем. Ӱгренчем пасхаларнаң. Хайди мин ӱгренчем, аны чоохтап пирерге сағынчам, хайди мин ӱгренчем. Мин алып алғам ӱнетін курс кредитке. Я, кредитке банктаң ал полғам, я, Тинькофф банк хоостыра, репетиторлар курсын. Я, прайзы пілче полар, мин хакас тілінең интернетче ӱгредіглер апарчам. Дистанционное обучение тіпчелер аны, я. Ӱнетін ал полғам анда курс, репетитор, 50 муң, 54 муң салковайға, я, 1 чылға. Ай сай тӧлепчем хайди-да 4 муң чарым хайди-да, иди сых парча, и 4 муң чарымға мин сыдынчам ӱзін ахча ӱгренерге. Но ниме мин анда кӧр полғам, ол репетитор курсында мин хакасны ӱгретчем, я, кӱстенчем ӱгренерге ол технологияларны, дистанционное обучение теен технологияларны, я. Алай мин аны хакаснаң тіпчем, ортых ӱгредіге мин ӱгренчем. Ам ол курстарны алып алып, Ирина Михайлова, ағаа 26 час, чиит мындағ кізі, я, Турцияда чуртапча. Аның курсына килген 150 кізі. 150-ҷе кізі курста. Мин пу алында кӱнде пістің выпускной полған, орыстап чоохтаза, я, піс анда сигіс модуль иртібіскебіс, ну, 2 ай чарым ӱгренгебіс. 2 ай чарым, анда неделяда, полғанда неделяда аның позының кӧріглері пар, аны итіп, анда ибдегі тоғыстар неде кирек полған. Анда, но ниме мин анда кӧр полғам. Мин анда кӧр полғам мындағ нимені. Кізілер, кӧбізі ӱгретчілер килчелер ЕГЭ-даң. ЕГЭ хоостыра ол химия ӱгретчілері, школадағы парча нинҷе предметтер пар, кӧбізі андағ ӱгретчілер килгеннер, мин сынап чоохтаза хахап парғам. Ниме мин хахам, кізілер, вот, палалар ӱгренчелер школада, химияны ӱгренчелер, я. Анаң пазох улуғ химияны школа соонаң чалапчалар репетиторларды, химия репетиторларын. И полған на предметтің иди чалапчалар. Мин сурығ турғысхам, а ниме андағ даа школада ӱгретчелер тее? Ноға палалар школада ӱгрен полбинчалар, а репетиторларда ӱгренчелер? И репетиторлар анаң, ниме, ахча итчелер. Аны кӧріп алып, мин саңай хахам, а ол пастағы нимезі. Ікінҷізі, хайди Ирина Михайлова, ам ол киректі, аның, кӧріңер, тоғызынҷы поток. Тоғызынҷы ӱгредіг чолах тіп стадырына чоохтаза, я. Ӱгредіг чолах, девятый поток орыстап чоохтаза. Аның курсына килген 150-ҷе кізі, мин чоохтаам, 50-ер муң салковайдаң. Ам санабызыңар. Ол 3 ай иртірген ӱгредігні, 2 ай чарым, я, 2 ай чарым иртірген ӱгредігні, чарып пір кварталға, аның килген ахчазы 7,5 миллион салковай. Пір ле кварталға. Ну, пілістіг, ол миллионер. Аның тоғызынҷы чолах изерізі, я, парыс изерізі, девятый поток, я. Ахча чолахтары тіпчебіс. Ол ағаа ӱгрен полған, ол синнең не сығып алған. Хаҷан мин аны кӧр полғам даа, аны мин сағын салғам. Пу даа ниме ӱгрен поларға чарир. Ағаа даа ӱгренерге чарир. Ол ікінҷі син, пастағы син, кізі пурнада ӱгрен поларға кирек. Улуғ ла ӱгретчі чіли, репетитор чіли тоғынарға. Я, репетитор ол школадағы ла ӱгредігліг предметтер нимес, анаң тастых нимелер анда кӧп. Кӧрімге алза, анда пір шахматист полған, ай сай тоғынча шахматист, кандидат в мастера спорта шахматтаң. 400-500 муң салковай ай сай тоғынча. Шахматист. Анаң музыкаға ӱгретчізі парлар, анаң хоос ӱгретчілері пар, я, хоостирға ӱгретчі. Мынаңдай аймах нимелер толдыра. Прай ниме ӱгренерге чарир, и прай ниме ӱгренерге чарир. Аны мин кӧр полғанда, мин кӧр полғам, хайди миллионнар салковай синнең не сығып алған. Мин аны харахтаң кӧр полғам, чызын тынмалғам тигерге, чыс алмалғам, чысты полғам тигерге, кӧр полғам, пошагово хайди иділче. Алтым ни, алтым ни, я. Хайдағ платформада тоғынчалар, хайди олар ӱгретчелер, нинҷе оларда модератор, хайди олар тіл алысчалар, хайди олар нандырығлар пасчалар, сурығларға хайди нандырчалар, чат азығы Телеграмда, хайди олар, хайдағ сурығлар ӱзӱрчелер олар, хайдағ сурығлар пирчелер, я, нименең, хайдағ заданиелер пирчелер, хайди аны толдырарға, хайди олар мотивация пирчелер кізіні ӱгренерге. Анаңар кӧп-кӧп нимелерге мин кӧр полғам істінде. Тастында тикке мин пу нимелерді кӧр полбаҷыхсым. И мин ам мағат хандыра сизін алдым пір нимені. Кізі килкім парыс чолына кірерге итсе, ӱгренерге кирек ахча, тикке нимес. Вот пу ікінҷі сын ниме. Кем дее ӱгренер тикке, мында тикке ӱгренҷең кізілер парлар, ӱгренмелчелер тикке, че ол уғаа асхынах кізілер. Мин тикке ӱгрен полбаам. Вот сынап кӱстенгем анда-мында, информация толдыра, прай чирде информация асых. Прай асых. Ӱгрен полбаам ноға. Мин кемнең дее ӱгренерге кирексім, піди, хайди тигі аны орыстап чоохтаза, энергия алынарға кирек. Кӱс алынарға кирек тірі кізінің хада. Тірі кізі хада полза, табырах ӱгренерге. А пу салынҷа пір кізі одырчазың, аннаң хазыланчазың, тігі хазыланчазың, аннаң хазыланчазың, тус иртче, анаң хада тарғастанчазың, анаң тастапчазың, я, мотивация чіт парча. Кізінің чылғызы чіт парча. Хаҷан пасха кізілернең хада хости парчатсаң, я, ол алтам итче, мин алтам итчем, ол алтам итче, мин алтам итчем, мына хада алтам итчебіс, и пасхаларның ӧменең кізілер парчатса, вот репетиторлар ӧменең итчелер. Анда уже мындағ конкуренция парча, я. Ну, конкуренция хайди тигі, кем артых, кем хыйға, кем табырах итче заданиелерді, я. Кізі сағынча, мин халбасха кирексім. Мин оларнаң хада тиңнең-тиңе парарға кирексім. Мин ӱгрен поларға кирексім. И кізілер иди ӱгретчелер. Кізі ӱгретче чылғызынаң ӱлесіп энергия. Энергия ахча турбинча, сірер аны ахча ал полбассар. Пілісті, ал парир информацияны ахча ал поларға чарир. Хайдағ даа информацияны. Интернетте кӧп информация, хайди миллиардер поларға, хайди анаңар кӧп толдыра прай информациялар. Ноға кізілер ӱгрен полбинчалар? Чылғы кирек, чылғының кемнің дее хада сыбыра поларға кирек. Аны сірер ахча сат полбассар. Аны тірі кізінің хада сынап иди чоохтазарға кирек. Хададаң хада поларға кирек. Хададаң хада полза, анда ӱгренерзер. Полбаза, пол полбассар. Ол ахчалығ ниме нимес ол. Ол аны ахчаны ал полбассар сірер аны. Піліс ахча ал поларға чарир, чылғыны ахча ал полбассар. Анаңар ӱгренерге кирек ахча, кізінің чылғызын хада кӧріп, я, хаданаң хада поларға, аны синнең кӱстенерге кирек чидерге. Вот аның ӱчӱн мин пасчам пу кӧрігні хакас тілінең, сынап кем сағынча чылғы алынарға, я, энергия алынарға. А, кӧрче, блин, вот пу Сибдей, я, пірдее нимезі чоғыл, ахчазы чоғыл, мында тӱркепче, а мин анаң хыйғазым за. Ол хандыра чылғы, ноға, сірернің істіндегі мотивация чӱрек кӧдірче. А мин дее ит полдым. И мин ит полам, пасхазынаң артых. Ол иң хандыра чылғы. Прай нимені, и парыс кирегін ит поларға, и анаң даа хайдағ-да пасха тоғыстарны чізе. Аннаңар даа пасчам пу кӧрігні. Амды мин пастапчам, мин алынҷа плейлист ит полам, Сибдей парыс чолында. Хайди тигер, я, каналда, вот, парыс чолы, Сибдей парыс чолында. Иди дее ползын. И андар пу кӧріглерні прай киріп урам, кӱннің сай мин анда чоохтандырам, хайди мин парыс чолында парчам. Хайда-да мин аңдарылам, хайда-да мин ағырам, я, хайда-да мин настроением чох полар, пілбес, кізі піди кӱннің сай, хайди тигі, ну, аңдарылбин кізі парбинча. Кізі хайда-да тайлых парча. Аңдарыл парча, сынап аңдарыл парча, ахырт аңдарыл парча. Че ол прай чолах, ол прай чол ахырт аңдарылза даа, кізі аны кӧмес-кӧмес хазыхтанмалча, аны пазох парча. Аңдарыларға ол кізі аңдарыл парча. Аңдарылбаан кізі чоғыл. Ол аңай даа чолды пасчазы кізі аңдарыл парча. Пар ба аңдарылбаан кізі? Андағ кізілер чоғыл. Че кізі тур полча, анаң андар парча. Аннаңар мин аңдарыл полы, иди-піди, я, сабы-сулы, андар-мындар. Тігзер парсаң, саба парсаң, тузаң, я, саба парсаң, я, астых парның хайда-да, я, арығ аразында ол парның, аны пілбинчең, я, астырып хайди, мин чё-то пасха чолға кірген полтырзам, ол чолах сапсаң, пасха чирзер ағыл килтір, я. Андағ нимелер поларлар. И аны кӧр поларға сағынчатхан кізілер, хайди ол иділче, я, хайди мин астых пол, иди-піди, я, пурастан мала, хайди мин анаң андар пурастанчам, я, сыхчам, хайди-да полчам, аны кӧрерге сағынчатхан кізілер дее пазыныңар каналға, хакас тілінең мин парчам парыс чолынҷа. Парыс чолы кӧні чол нимес. Мында хойбан-хайбан чол. Че, сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар каналға.